Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we Gvray mòngkà, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 25 tø 1 kèní 13 høq tashàì nø pvlàcè nv̀nggùn lúshìlv́m wàí. Chø̀myoré tiqcé mè kàshvbúng. Wenìlá taq muqlàng mungdán nø svmi gwìn lvngshì sórí lvngà shv́lpè vtō nvng svng búng v̄m we chø̀myoré tiqcé mè nvng vbúng lónge. Angmaq taq kèní pungwà mè nø dál nø pungwà mè nø zøtne. Dál mèla nø svmi gwìn nø lvngshì we tì nø mvlvngshì. Zøt mèla mv̀ng nø svmi gwìn nvng tiqdø chúngcè taq yøt tì gø lvngshìe. Lvngà shv́lpè nø tø̀má mì nø shvni mvtuq rā dvgvp angmaq shvngbe nø yøp yǿ dvzì nø yøpme. Yadøng rvweí lvngà shv́lpè dì daqìe. Èbóngnøng nø ang svng nvtoám nøng wa wa vkiq ráì we. Wekvt shvngbe búng nø angmaq svmi hǿngrì rvcūshìe. Dál mèlaí nø zøt mèla svng namaq yøttì svmaq nàwv́nashà pàwá wani nøngmaq svmi gwìnrì vmaqlv́m wáshìe a lòe. Zøt mèlaí vtà ngò nø mvdaq namaq svng vwv́naì kvt nø nøngmaq dvpvt gø mvluq namaq nø namò rì yv́ng svng èdìnøng nø èwv̄nshìv́mnøng a lòe. Yøttì wv̄nshì nvng svng angmaq dìá mì dvgvp lvngà shv́lpè tuq ráì. Tvlú dvgǿshìshaq mèla nø ang nvng tiqdø svmi svzøng bóy svng gòngá mì nø bv́ngkà cøt bǿà. Chø̀myoré we mèla nø mèpv̀ng wa tuq ráì nø Vkàngpèá, Vkàngpèá, nøngmaq svng bv́ngkà ètánashà wàe. Inìgø angí ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni namaq svng ngàí mvsháì a lòe. Wervtnø pv́n nvshvtnøng kadø íe wani vsvng angcè pè tø̀ dìlv́m angni ang dvtø̀ nø namaqí mèshánøng a lòe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvng maq gǿ vrv̄m vdvm Gvray mòngzø̀l lòng nvtø̀ daq shvngbe kaq svng oqà.